Ga̱a cutuꞌvéj nij tinúú José man soꞌ rihaan nij síí naránj natuꞌvéj rasu̱u̱n, ne̱ caꞌanj nica̱j nij soꞌ man soꞌ nda̱a yoꞌóó Egiptó a. Ga̱a cuchiꞌ nij síí naránj natuꞌvéj rasu̱u̱n yoꞌóó Egiptó, ne̱ cutuꞌvéj nij soꞌ man José rihaan ꞌo̱ síí ma̱n Egiptó cuꞌna̱j Potifar a. Ne̱ soꞌ me tanuu tumé man Faraón rey uun chij rihaan yoꞌóó Egiptó a. Dan me se mozó me José, tza̱j ne̱ racuíj ndoꞌo Yaꞌanj man José quiꞌyaj José se‑su̱u̱n soꞌ a. Ne̱ síí cuꞌna̱j Potifar xcaj cuentá se vaa racuíj ndoꞌo Yaꞌanj man José, ne̱ cheꞌé dan me uxrá cavii sa̱ꞌ nu̱ꞌ suun quiꞌyaj suun José a. Cachén do̱j, ga̱a ne̱ cuneꞌ Potifar man José gu̱un chij José rihaan cunuda̱nj ꞌó nij mozó nu̱u̱ rihaan Potifar ga̱ nu̱ꞌ siꞌyaj Potifar a. Ne̱ ꞌo̱ racuíj Yaꞌanj man José, ne̱ cheꞌé dan uxrá cavii sa̱ꞌ nij tucua̱ Potifar a. Ne̱ veꞌé vaa José, ne̱ ꞌo̱ síí sca̱ꞌ ruviꞌ vaa me soꞌ a. Tza̱j ne̱ ꞌo̱ güii xcaj nica̱ Potifar cuentá se vaa veꞌé ndoꞌo vaa José, ne̱ cheꞌé dan ꞌo̱ rquee̱ noꞌ man José se vaa coto̱j José ga̱ noꞌ a. Tza̱j ne̱ ne caꞌve̱j rá José quiꞌya̱j soꞌ da̱nj, ne̱ cataj soꞌ se vaa nij uxrá vaa quiꞌya̱j ro̱j soꞌ da̱nj ni̱ꞌyaj nica̱ noꞌ, ne̱ cacunꞌ me yoꞌ rihaan Yaꞌanj, taj José rihaan noꞌ a. Ne̱ cheꞌé dan ne caꞌve̱j rá José nichru̱nꞌ soꞌ rihaan nica̱ Potifar a. Tza̱j ne̱ ꞌo̱ güii nuviꞌ a̱ ꞌó yuvii̱ rá veꞌ, ma̱an se o̱rúnꞌ José ga̱ nica̱ Potifar ne rá veꞌ a. Ga̱a ne̱ taꞌaa noꞌ yatzéj nu̱u̱ José, ne̱ nucua̱j ndoꞌo cataj noꞌ se vaa coto̱j soꞌ ga̱ noꞌ a. Tza̱j ne̱ ne caꞌve̱j uxrá rá José quiꞌya̱j soꞌ cacunꞌ, ne̱ cheꞌé dan quirii soꞌ yatzéj ro̱j noꞌ, ne̱ tanáj soꞌ, ne̱ cunánj ndoꞌo soꞌ na̱nj ado̱nj. Ne̱ dan me se caguáj noꞌ, ne̱ nacúún noꞌ caꞌna̱ꞌ nij se‑mo̱zó noꞌ a. Cunánj ndoꞌo nij soꞌ caꞌnaꞌ nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj noꞌ rihaan ꞌó nij mozó se vaa caꞌnaꞌ maꞌa̱n José guun rá José coto̱j soꞌ ga̱ noꞌ, ne̱ cunánj soꞌ ga̱a caguáj noꞌ, ne̱ quináj yatzíj nu̱u̱ José, taj noꞌ, caꞌmii ne̱ noꞌ a. Ne̱ ga̱a namán Potifar, ne̱ caꞌmii noꞌ nana̱ ne̱ yoꞌ rihaan soꞌ, taj noꞌ a: Guun rá se‑mo̱zó so̱ꞌ síí cuꞌna̱j José coto̱j soꞌ ga̱ ꞌu̱nj, tza̱j ne̱ caguáj ꞌu̱nj, ne̱ cunánj soꞌ á. Nihánj me saga̱nꞌ soꞌ a. Ne̱ caꞌmaan rá Potifar niꞌya̱j soꞌ man José, ne̱ cheꞌé dan caxríj soꞌ tagaꞌ man José a. Dan me se ꞌni̱j José tagaꞌ, ne̱ ꞌo̱ racuíj Yaꞌanj man José, ne̱ xcaj tanuu chij rihaan tagaꞌ cuentá se vaa cuna̱j uxrá quiꞌyaj José, ne̱ cheꞌé dan guun chij José rihaan ꞌó nij síí ꞌni̱j tagaꞌ, quiꞌyaj soꞌ a.